90-ӧд воясӧ Россияса каналанног вежсигӧн телеканалъяслы сьӧмсӧ шоча вӧлі сетӧны. Но татшӧм сьӧкыд кадӧ Сыктывкарса студия водзӧ нуӧдіс ассьыс уджсӧ да таӧн петкӧдліс искусстволысь позянлунъяс быдпӧлӧс оласногын. Буретш тайӧ коми кино олӧмысь кад йывсьыс тӧдмаланныд тайӧ видео. Выль канмуса гижысь-серпасалысьяслы ӧні паныд сулаліс сӧмын сьӧм тырмытӧмлун. Сӧветскӧй цензура найӧс эз нин куль. 1990-ӧд воын экранын петіс Сталинӧн репрессируйтӧм Тима Веньлӧн висьт серти «Трипан Вась» дженьыд кино, коді висьталіс революция бӧрся тшыг вояс йылысь. Медшӧр геройыс дзебӧ ассьыс рудзӧг тусьяс, медым гусьӧн найӧс кӧдзны. Сійӧс ворсіс Кудяев Василий кино пуктысь. Репрессияяслӧн повзьӧданлунсӧ коми киноын петкӧдліс Чадаромцева Нина Куратова Ниналӧн «Куим вожа тополь» повесть серти вӧчӧм серпасӧн. Ыджыд тышыс помасис нин, но сы бӧрсяыс пыр на уськӧдӧ тӧд вылӧ ас йывсьыс кольӧмторйӧн. Медводдзаысь телеэкранын шӧр герой веськалӧ Сталин лагерӧ. Киносӧ лэдзигӧн бара корисны сиктса олысьясӧс, да ӧні эз сӧмын массовкаӧ. Со, шуам, Гаръяса олысь ворсӧ война ветеранлысь мамсӧ. А тані нин пажгасаяс ворсісны медшӧр рольяс 1993-ӧд воын петӧм «Юргӧ пӧлян» киноын. Тайӧ дженьыд киноыс зэв гажа висьт пыр тӧдмӧдӧ ныв-пиянӧс коми шылад ворсанъясӧн. Пӧлян, тотшкӧдчанкӧд тӧдмасьӧм бӧрын да лӧсьыд, но мисьтӧм пӧльлысь висьт кывзӧм бӧрын геройыслы вӧтасьӧ, быттьӧ сійӧ пышйӧ вӧрӧ, кӧні босьтӧм тӧдӧмлунъяс отсӧгӧн вӧтлӧ кульясӧс, кодъясӧс ворсӧны Игнатов Василий серпасалысьӧн пасьтӧдӧм театрса артистъяс Перепелица Яковлӧн «Яг морт» балетысь шылад улӧ. Тадзи артмис искусство сикасъяслӧн ӧтлаасьӧм. Чадаромцевалӧн чередлы мӧд дженьыд вӧчӧм уджыс вӧлі 1997-ӧд вося «Нывка да дзоридз», сэтшӧм жӧ дженьыд кино. Сьӧлӧм вӧрзьӧдана история, коді велӧдӧ дзоляясӧс тӧждысьны да быттьӧ пуктыны радейтанторнас. Ныв-пиянлы уджтасъяс тайӧ кино пуктысьыс снимайтіс и водзджык. Сійӧ уна уджаліс «Ӧшкамӧшка» передача вылын. Торйӧн нин сылы кажитчис быдсяма мойдъяс серти аканя мультикъяс. Персонажъяссӧ вӧчисны киподувса кылысь. Талун тайӧ уджтасыс абу нин, а Чадаромцевалӧн ӧнӧдз на колисны мойдъяс, кодъясӧс экранизируйтны эз и удит. Дзоляяслы кинояс вӧчис и Кудяев Василий. 1992-ӧд воын сійӧ снимайтіс «Бобӧ-бобӧ» коми фольклор серти спектакль, кӧні роч ныв-пи петкӧдлісны коми сьыланкывъяслысь олӧмын вӧдитчӧмсӧ. Шылада кино вылын уджаліс и Нина Чадаромцева, да 2000-ӧд воын дасьтіс «Ой, олӧм, олӧм» кино. Сэні висьталіс Гущин Василий шылад тэчысьлӧн уна пӧлӧса вӧчӧмтор йылысь да кыдзи сійӧ кужӧ сьылӧм пыр петкӧдлыны йӧзлысь быд сикас ру. Чадаромцева снималӧ и документал жанрӧ. 1995-ӧд воын «Ӧтчыд Рӧштво дырйи» киноыс перым комияслӧн вежа дырся гажӧдчӧмъяс йылысь босьтіс гран-при финно-угорскӧй фестивальын Ханты-Мансийск карын. А воӧн водзджык «Войвыв дзоридзлӧн сьылан» киноыс босьтіс сэні диплом медбур портрет вӧсна. Тайӧ портретыс кино пуктысьяслы эз кокниа сетчы. Студияса уджалысьяс эз кӧсйыны лӧсьӧдны тайӧ киносӧ. Сэтшӧм сьӧкыд уджъясыс торкӧны передача вӧчӧмсӧ, босьтӧны вынсӧ да кадсӧ, на вылӧ колӧ уна сьӧм. Киносӧ дасьтісны неважӧн на кувсьӧм Лидия Чувьюрова сьыланкыв гижысьлӧн юбилей кежлӧ. И Нина Маркеловна полӧ вӧлі, мый оз удит. Но сійӧ некодлы эз сетчы да сэсся вермис помавны киносӧ колана кадӧ. Сылы тшӧкыда шулӧмаӧсь: Сыктывкарса телестудияыс абу кино снимайтан. И быдсяма ногӧн видісны татшӧм сьӧкыд уджъясысь. Таысь унджык, сылы весиг вӧзйисны петны сэтысь, сэтшӧм нырччысьяс пӧ студияын оз ковны. Но Чадаромцева эз кӧсйы эновтны муса уджсӧ, коді сылы вӧлі аслас кага кодь. Да и мунны сылы вӧлі некытчӧ. Петыркар-Мӧскуад оз кутны снимайтны коми кывъя лентаяс. Сійӧ эз эскы аслас енбилы, а уджаліс. И та вӧсна сы ногӧн сылы шедіс шуд. Эз сетчы сійӧ весиг висьӧмъяслы, но тайӧ эз сетчы весьшӧрӧ. Кино вӧчӧм дырйи Нина Маркеловнаӧс куимысь нуисны снимайтанінысь скорӧй машинаӧн. 1990-ӧд воясӧ коми кинематографлӧн эз коль сьӧм отсӧг, но та пыдди сійӧ вермис ас вӧляӧн сёрнитны, висьтавны. Да сійӧн буретш тайӧ кадӧ вӧлі лэдзӧмаӧсь медся веськыда сьӧлӧм вӧрзьӧдана кинояс. Водзӧ кадколастыс эз вӧв кокниджык. Вермис-ӧ миян киноным велавны капитализм дорӧ, тіянлы висьталас мӧд видеоыс.